A vetjek a mapuljat, pabulabulayan tjen, bulabulay mun. A tiaken se Sikimung Ciulu kiukai. A u ngadan ti Kivi. Tucu uri semusuan ta kai nua Cemas a pinaiwanan, a 100 a kalan. A sisiu a kai imaza i tja sisiu, Mataiding, 7 a sungatjan, 7 a kalan, matucu a kai nua Cemas. Kiqaungu, imun a gemaugaw. Karimu, imun a djemumak. Cugcugu a paljing, imun a sisuqeljev. Aicu kai nua Cemas. Aicu a kai nua Cemas, ulja namasan tja icualan, tu namasan tja djalan, tu namasan tja teljar, tja pasusuan ta tja inikacawanan, djemumak tjen tua nguanguaq a tja sikudan. Saka tucu inuli. Masalu tua iljivak nua tja Cemas, ljemita tu qadaw anga zikang, cucugcugen a tja varung, sa tje paipakim tua timadju tu maqati tja icualan. Masalu amen Cemas a su kai, ulja namasan nia teljar, namasan nia djalan. Mangulj amen, makulung amen, na tisun a nia Cemas a papuvaruvarung tjanamen, maqati amen sakamaya a icacepeliw, a ipakim tjanusun. Inuli nia pinatja su ngadan nia Malailing ti Yesu Kiristu. Amen. Ulja inisenan tjen nua tja Cemas a mapuljat.